Zo, un dat v'r eve al bie Fritzke wore, han ich jetzt noch jet van Karl Bertrams, dat wol ich eve al vörjelese, ich don dat evver jetzt, van Jüpke. Man zal sich nit mit eine kleine Hengisch op eine grote Brill zette. Der Satz hau klein Jüpke döks jehuurt, wenn die au Lü der Kall dinge. Wat jenau damit jemint wor, wos Jüpke noch nit. Evel et moos jet mit dat Hüske op der Hoaf te due ha, mit die ut Breer jetömmerde Kees, henge die Dür mit dat Hatzke drin. Düster wor et in dem Hüske. Man soog kom de Heng vör Oge. Un wat wor et en Brasselie vör Jüpke, bis hä si klee Wöttsche jenau üvver dat Loak in die Kees plazeert hau un dat em Düstere. Nee, dat ding Jüpke nit mie. He meek dat grote un kleen Jeschäff op der Meis, wobie Jüpke dann an de frische Loff wor un koos wiet in der Bongerde rin kieke. Un Kompanie hau he och, Han un Hen haue jau spitz jekräje, dat et dernoa jet te schare un te bicke joaf, wenn Jüpke fäädig wor mit dat Jeschäff. An eene Nameddag reesde Jüpke weer op der Meis aa. Hä trock die Box eraaf un satt si op Hükske. Han un Hen kome al aajelope in freudiger Erwartung. Evel bie Jüpke ding sich nix, van wege schare un bicke. Die Henne woodte onruhig un der Han leet e kott Tock, Tock, Tock hure. Han un Henne kome immer kotter op dat Jüpke si blank Wöttsche aa. Do kreeg Jüpke evel Nuet. Un hä reep: Han, Han, sag den Kükskes, die modde noch jet waade, hüt duut et jet langer.